Welat de zaf cayon de reîsê beledîya mazbatayê xo guretî û wazîfe rê dest pê kerdî. Enî cayon ra yew zî qezaya Bîngol Genç, yanî Darê Yenî yo. AK Partî ra Mehmet Zekî Dîrîk mazbatayê xo guret û wazîfe rê dest pê kerd. Vîcînîyayîşo mehellî qedîya. Hemwelatîyon 31 edar de şî sandiq ser û semedê îdareyonê mehellî rey şuxulnay. Zaf cayon de netîceyî qetî eşkera bîyê. Qezaya Bîngol Genç de zî namzetê AK Partî Mehmet Zekî Dîrîk %50,75 rey guret û bi reîsê beledîyeya Genç. Hayırlı uğurlu olması dileğiyle mazbatamızı alıyoruz. Allah utandırmasın. Dîrîk vizêr mazbatayê xo guret û wazîfe rê dest pê kerd. 31 adar, en roj kirî, malum şima, mahalli seçim ma bi, ez bîya reîs Darê Yenî. Büyük yo farkla ez bîya, AK Partî ma 3856 hey rey guret. Allah milletê ma ra razî yo. Ma yîn rê pêro hurmet kên. Sevgê ma, muhabbet ma yîn ro. Şarê Genç Mehmet Zekî Dîrîk teyna nîverda û heta meqamê beledîya Dîrîk rê refaqet kerd. Reîsê Beledîya Neweyê Genç Mehmet Zekî Dîrîk projeyên xo ra behs kerd û va ma semedê Darê Yenî xebitîyenî. Înşallah ewro pê nêzdî ra ma meclisê xo toplamiş kên, başkanlık dîwanê xo ma seçmiş kên. O çîko ma waad ko xalq xo rê, Darê Yenî xo rê, qezê xo rê, înşallah projeyûn xo tek tek înşallah ma gerçekleştirmiş kên. Ena projeya pîl ma qezê xo ewil ma altyapı yakaynen. Doğalgaz înşallah ma kısmet nasip bu. Ewil ma en işi de uğraşmış bên. Qezê ma wext doğalgaza kavuşmuş bîse, ina pê üst yapıya ma hin başlı kên virazê. Ena mesire alanları, en şebeke ma tek borê ma asbest borê est, eynû ma dagîş kên. Ver pird ma de hene doğal yaşam alanı yo cê ma est, înşallah ma uca düzenlemiş kên. Inca ade ma est, her çî ma est, itfaiye binası ma înşallah nasip bu. Ma en projeyûn xo tek tek pê gayret, pê tevazu ma gerçekleştirmiş kên.